Ya su mosa muyas ma? Ini ku puyas ciida. Oh. Bicaq ku ciida. Ma musa ku muyas dige, tehe ku naq tongsem. Mnosa kndalax su kingal inenci muyas. Muyas manu ki di, gako Tanah Tunux ye, ye sapah pyasan Telu? So hari Telu di ni hari do. Telu hari di. Un. So hari Telu hari. Psaan su muyas sa dori Tenskyo skbae. Ma paru ku hari ciida di. Paru ku hari ciida di. Yani ku, ya. Yani ku piya ya kosa da. Kika musa ku dori hanga Tenskyo. Muho. Ma mena ku. Maanu ka isu peni mnuyas tikuh ha, pyasan laqi biciq ma. Ini ba ppuyas ka bubu ga? Kiya kesun sun mso glun. Oh. Naq naq ku. Mnuyas ka naq so qbsuran su. Qbsuran su rseno ma da, qbsuran mqedin ye mnuyas de? Msam. Ini uri, uxe mnuyas tikuh ha dheya peni. Ini kela uri. Ma nii ka ini bapla ha. Ini baplaki na bubu. Mnuka taha de tnggiya taha. Ma tminun tnggiya nana. Ini su sneru? Ini su tinun uri? Iya, wa ka paru ku di. Oh, paru su. Sbicaq dige yaku kngangut tehe laqi. Kndalax so, ma so mha piya hari knkawas su ka tminun? Ma ku ka gako hari ka tminun, mkela ku tminun ba. Ma bubu di ma smluhe ku. Ima, bubu su ka tmgesa? Bubu su tmgesa? Tuga un. Heya tmgesa tminun. Heya. Ini su na bbei baga? Beun ku na we. Kesun ku na beebu, manu. Mnpiya su smiling de beun su na. Anu, ma su ani asi tu sai, ma su ya. Da inu tunux su si. Ma tehan dungan. Mddaha nami miri di peni. Mhiya qreten mhini mesa ku, msterung nami di peni. Oh. Ma kika, ma su ani mkela ma, ma su ini tinun. Sa bubu. Ka inu nanaq mtinun ku ka ini ku ploani ta tmelung. Gaga kana so glun, heya kana. Naqah kuxun ma ani betaq saw naqah kuxun. Ma ini, ma ini kika pstena bubu su, ini su na bleq tmgesa. Ma bubu. Ptinun. Ma mekan ku ido duri ge. Qmicun baga cbeyo na. Wada mu kesun na be siyo anu ka berah daha ka kmalu ka ido beun ku laqi rseno di ma. Ma malu ka beebu di, kesun bubu. Iya bei mekan ido ya, maha mu beun mekan ido si. Manu ini telung ani manu si. Tukil ku kiya laqi rseno. Ini su kela pure uri? Ini ku daha ptlengi. Mkngangut ku de. Su daha, ma su daha wada si laqi ba bale, ini su daha tgsai. Ma inu tminun. Inu bale tminun ka, tminun bubu dige, kika eyah sa. Eyah tlung hini si. Ma kika miri nami peni. Kesa, kngali daha cenganas. Un, kesun. Ma wada sgi, mdinas ka wada ku rmako di, beun ku na bubu di. Uxe so kiya. Iya bei baga. Ma ku uxe mkela di kesun. Rngagun smesa iya bbei baga mu. Uwan. Ini sesanga bleq mbahang rngagun. Kesun ku na, mkmusa ku teq ngangut dungan. Ma kika beun baga. Iya ku bbei, kela ku maanu de, tena ku kosiaw. Ha? Tena ku rudan kosiaw. Kosiaw? Iya ni ku, ini so cige ona peni. Kiya ka, ini ku daha naq kesut. Ini memu kenciu rudan peni laqi cbeyo. Kiya naq kari rudan de kiya naq de hama. Anu, inu tminun ka beun da bubu peni ka. So wada ku haya duma dige. Waga su rmako di kesun ku na. Kesun ku na bubu. Mahuwa mesa, mesa ku. Mteyu ku maha teq ngangut ma. Ini ku sgukun seesu. Ma kika mesa ka bubu. Ya di teq daha. Ini malu tuni ni. Ma tuni beyo de. Mkela su de tuni di sa. Un kesun. Ma kndalax su knuwan, so sknuwan sluhe su pure di? Ini su daha ptlengi sbiciq. Ini mu klai da. Ini su klai di. Ini mu klai da, asi ku sa mekan. Splawa ku mekan. Ya, smkela pure ka mesa suri Seno du. Mkela ku kiya. Mkela ku ma ini klhangi sqir. Tppaw sqir. Ini klhangi. Ini sklhangi mesa su inu? Nganguc hama. Mesa su teq dungan. Musa ku mesa mkesa nganguc. Moeno kndalax su sbiciq de. Kndalax ku sbiciq ini ku. Ini sdaha tgesa ani maanu, ino naq theyaq. Ino naq yaku ka jiyu riyung di peni. Ma bubu sasa blun lnglungun mu bale saya. Ma ini psai nganguc. Malu ini psai nganguc ka heya? Tminun bubu dige mnoka si heya. Ma kika maanu di tnggiya. Dmgiya. Heya kana. Ma ini sosa tikuh dmoy isu. Ini. Ini suka nasa demo. Musa ku naka. Ha? Mesa ku naka ini gede ma maka kesa. Kan ku malu ni sebeni. Kiya ka lnglungun mu ndaan cbeyo ra bubu sana. Naqah riyung kuxun mu. Ma ta wada bale ini dyagi ani maanu de heya mesa ku. Naqah riyung kuxun mu ndaan na cbeyo. Ma ini na psai ani inu. Minu naq bubu di mnu ka heya. Mua mesa ka mosa soso, mosa maanu da, mosa Seno di. Huwa mesa ndaan su kiya. Ini ku hpure ina hubangan uri, ini ku kela pure. Tiicu. Ini ku kela pure. Kisun. O, heya ka tmgesa pure ido isu. Heya ka tmgesa pure ido ya. Ima ka pos, ima mu kela ana mu ma, mua mesa. Ya mu, ya mu. Ima na ka mu. Icang. Mkela ka. Menaq ku muhu ka yaku. Ini nmpu kela. Mmalu ku smasa, mmalu ku smasa. Rudan heya. Seno heya di. Smu ini klayan tikuh dandan mkcida. Malu ku lungus ahiya. Tado daha ka tama mu bege msane. Ha? Heya. Pawan Tado daha ka tama. Ma iya ki. Ngalun na Pawan Tado ka Bakan Nawi, ma cece na wilaq ka Bakan Nawi. Iya, OK. Ya, nama wada mubege. Kila. Kiya wada mubege. Qbsuran na kika ima di, Seno. O, Seno si de. Wada mesa Seno ima Pawan Tado. Un. Ma kika, ya, niqan namu mtdadan namu kiya. Dheya. OK. Ratuc ngalun mesa rudan. Ratuc ngalun mesa su wa. O, ratuc ngalun. So ratuc ngalun mesa ge mangan ko he dadan ma peni. Mesa kiya. Kiya ka mesa Seno hiya di. Ma mkuni ku nanaq, musa ku wa tmalang Mhona. Pada psaan su daha hiya di. Papai co peni. Mo minako klaun. Asi psai hiya ka Tapay to koting. Ka manu di snalu daha qhuni kiya. Oh, sino ka, oh, sino. On. Mita ku kiya di ma tmalang yaku musa ku moho do. Musa ku durek di. Musa ku hiya do. Isu ini sruwa musa seno hi. Ini ku sruwa. Oh. Mesa ka ima di bubu mu da. Phuwa di manu mesa wa, gisu mini klai kari na di. Uxe ku kesun. Ma kika ima wada ya mbe ka Singho. Singho, ka Singho. Ka Singho. Meyah alang hini ma codo anu ka, meyah duri hanga dmiqu di peni. Ma yami ka dendosi na. So sapah pik. Ma wal ima di Pering Tado peni. Kiya ma kana henu da, dada nami dendosi. Ma kika mesa ka, iya da haya henu mrengo hini ka Singho. Pe mesa sa iya pniqi hini. Psaan seno mesa si. Ma isu musa muya sa duri hiya. Un. Ma kika meyah hini ka Singho de darung agun ka Singho mesa peyah hini ka yaku peni. Ma, mu maha seno mesa suwa, kesun daha ka Singho. Ma, uxe ku meyah mesa ka Singho si. Ini mesa si mhedu nami kari di mesa ka rudan hini. Hini sma. Kika yaku ksrriun na ka Singho di. Mesa hini. Teresa ngayan mu anu ka. Oh, Teresa. Teresa si. Yoki ubele ya isu ka rudan hisa. Ma kana koko su peni. Iya ba pniqi hiya pe mesa psaan seno mesa. Ma, huwa ku maha Singho kesun mu. Ma, kika mesa ka Singho di. Teresa si kndalax sbiciq dmanga dungaun su rudan di sa peya kiya di. Ma ini stai ka kari rudan uri naqah kuxun ka rudan si. Mesa ka Singho. Ma usa tekan hansa. Mua dige kari dage caiso peni. Singho. Musa ku dungan. Megu ku musa tusai ka rudan. Ma tmayang la. Mesa ka Singho. Huwa ku maha Singho kesun mu. Ma phuwa so kiya di sa. Naqah kuxun ka rudan uri ini stai ka kari rudan sa. Dnanga su daha ndalax sbiciq su peni. Urusi rudan anu ka dmanga ita. Tuhiye bale sa. Ma, ini kuciyo kedi. Ma kika, yani nanici de, nta alang sa. Na, ma, nta de, smalang si. Huwa ku maha kesun. Naqah so kiya di sa. Ini tehiyi kari rudan ni. Naqah ka so kiya di sa. Ma, ya, iti ni sun rudan si. Ma bsiyaq ku hari tleung, tara ku meyah hini peni. Ma, ye wada mua so bobo na ini mu klai di. So cengian di. Wada cengian di. Ma ku daha di sna, ma di kana smela kana babuy di peni, teikong, ini an teikong ini mu klai. Sipahi. Ma suwa, sinelak da babuy. Anu kiya ini mu klai di. So da cengian da. Ima naq mkela. Kiya ka ino betaq kiya klaun mu. Ma kika mesa ka bubu mu da. Naqah ka laqi rseno sa ini stai ye de. Beebu ka beebun su daha sa. Ini huwa ni ku daha naq beebun kesun mu, ini huwa kesun mu. Ma traun ku daha kari na la. Bbeebun so qbsuran su? Ini. Naqah ka hlmadan ini tiye kari sa. Beebun su daha sa. Malu kesun lutut naq ngalan ka yamu kiya? Ima naq mkela. Yado ka mtswai ya, ima di. Tama mu daha ka Pantado. Rudan. Oh. Rudan da mtswai. Mtswai, rudan da. Ma, deheya naq sma, mesan nganet naq ka, kiya heya ka, uka rudan ka Pihuan. So kiya kari da. Ma ini mu klai bobo na da. Yaku ada mua de. Nasi so bera hari slingun de, ma so klaan da so cengian duma di. Cengian di. Uke takun ku naq duri ma kiya kigis ku naq tunux. Ini so ka, bobo so ka hin sendi kari na heya. Isa ku ini kela ni manu sa. So kiya ka cbeyo ha ma asi ka ptlong naq rudan de ini tgsai ka laqi. Kiya ha ma. Na? So kiya cbeyo. Ptlong laqi de ini rngagi ka laqi mu maha seno. Ano, so kiya naq kari daha de kiya na de. Kiya naq kari ya. Rudan di kana hlmadan di psaan da. Naqah so kiya mudi na. Ini pntena laqi saya da. Laqi saya. Ani sar, ani naq cbeyo rudan we pntlong naq rudan ka so do yamu be Seiko peni kana sapah. Uka hari ka so mtaalix. Ini so laqi saya ka ani naq so mskuxun de ini biyo mtaalix ka henu daha, oda daha. Oda smkuxun icin da mna. Yani ba so henu ni da manu di. Mnoda namu naq so manu di, mpqerus peni cbeyo. Mnoda namu naq mpqerus ma laqi saya we ini oda mpqerus laqi saya. Kiya ka ini da kesa sapah, sapah. Cbeyo de niqan bale so wada naq, wada so psaan rseno ka laqi mqedin de asi naq bale enaq hiya da. Cbeyo te hiya. Miicu ka hlmadan na, so kiya, tama do ka pusu na we, yani bale so qbsuran namu so laqi rseno. Yani namu mngungu cbeyo kiya. Anu bebu riyung hana hlmadan cbeyo. Msng henu ri gaya peni. Oke, gaya na. Te heya qbale wada mdabis na riso da ka mqedin duri, peun de puqun babuy duri. Iku gaya cbeyo. Kiya miicu cbeyo. Ni kiya mngungu cbeyo. Iku gaya. Asi da puqi babuy. Ani tang rengay de si puqi babuy. Lnlungan su so gaya ni de ye malu, ye naqah? Malu. Malu. Cbeyo ge laqi cbeyo ini te kari rudan ma asi da ngadi babuy. Pakun daha babuy. So isu de ini ssruwa mosa so seno ma wada so daha asi ptluungi gaya ki uri han. Ma mua mesa ka so lnlungan su so kiya? Wada ka Singo u kcugun mu. Heya wada mu kcugun, thiyun. Ni ku te heya kicu abu beun. Ka Singo u kcugun mu. Oh, heya ka desa heya ka mrengo de ma kika musa sseno de. Oh. Heya ka kcugun mu de. Ma ini ku kicu beyo na. Inu mesa su muyas, inu mesa su dori? Muho. Muho de inu? Uhong. Ha? Uhong. Oh, Uhong o. Uhong. Oh. Ini nami. Theya hari wa? Theya hari. Wa su mesa mosa. Mkela so inu? Meyah Singo. Meyah alang Singo. Oh. Aka Singo. Meyah smterung. Meyah anu ka manu di. Lulu daha. Meyah tmgesa dori di teni. Kndalax ka yaku de meyah kntetu tmgesa dori ten skiyo de. Ppiya namu mnosa? Sadako. Sadako? Sadako ma yaku ma Hana. Hana? Hana na. Hana Saposo. Tnais bale uri ge. Ma di Sapo Habik. Walis Lubi. Oh, Sapo Habik ma Walis Lubi. Oh, msa rseno uri? Mnosa. Ma. Isu. Isu kingan. Wa Haco Padik. Bicak ba Haco Padik. Msa snegun yami Haco Padik. Ya namu menaq hiya di peni? Ya namu asi naq hiya di? Muyas nami tikuh hiya. Ini nami qbsiyaq. Ma kika, icu naq yoki wa kari rudan ka Singo huni uri peni. Ma dih so heya wada mu kcun kari na.